तोहरे दुअरिया आयल एक भिखरिया, थोड़ा सा दइ दा हमका दान मोरे भइया। अरे निकला मलकिन, थोड़ा दइ द्या, अउर दुआरे जाए के बाटे। सब कुछ खाए उठे, लेकिन मनई गोस नहीं मिले। मनई गोस मिले तो मजा आ जाए। सही कहत हा बाबू, कीड़ा खाए, मकोड़ा खाए, बकरी खाए, कुल खाए के जाए, गाय गोरू तक नाहीं छोड़ गए, मगर उ स्वाद नाहीं मिला जवन मनई के अंदर होत है। मनई के अंदर ये होत है, मनई का नाहीं खाते, मनई बहुत चीज खाए, केरा खाए, मौसम्बी खाए, अनार खाए, हर चीज खाए। सही कहा बाबू, उनकर नल्ला, उनकर भेजा, अरे उनकर पचौनिया, करेजी ओरेजी, ओमा का स्वाद मिली, बढ़िया स्वाद होई हो, निक निक खाथिन तो। हाँ, ठीक, का बा, देखा करता हूँ। आवत हो कौनो। लहान सलाह आवा बैठा। अरे भइया, कुछ भीख दइ दिया, चार दिन से खाए नाइ ही। देखा, कौनो चिल्लात बा। अब ये जनात बाटे मनई के आई। वही बहला फुसला के बैठावा, अब जा लावा तब। ठीक है बाबू, हम जाते देखी है, फिर उनका बहला फुसला के लेके आई। जा जा, आवत बा, देखा तो। हाँ। एका लावा, लाए, बैठाए, उठाए आराम से, ओका प्रेम से। हाँ। जने जाए न पावे कौनो कीमत पे। ठीक है बाबू, हम जात अही, बहला फुसला के लेके आई। जय राम दादा। खुश रहा बेटवा, खुश रहा। हाँ। दो मूठी ले आओ भैया, 3-4 रोज से खाना खाए के नहीं। हाँ, बैठो दादा, आओ। हाँ? खाना मिले। हाँ? मिले, मिले। ले आओ भैया, ले आओ। का हो? काउ है? अरे दादा, बैठा। देखा, आवत है, आवत है। खाबा, भुखान हा दादा? अरे, भुखान है बचवा, जान ले, 4-5 रोज से... बैठो। खाना नहीं खाए। बैठो, बैठो, बैठो। का भैया, ये का आवत है, आवत है, बैठा, आवत है। ये आवत का है, छुए? आवत है। खोपड़ी ना, खोपड़ा है। का है भैया? कुछ नहीं दादा, आवत है। हाँ? आवत है, बैठो, बैठो। खड़ा रहा दादा, खड़ा रहा, कुर्सी उर्सी लेके आवत है, खड़ा रहा। अच्छा ठीक है, ठीक, हाली बचवा, ले आओ, हमका दूसरे दुआरे जाए के बाटे। खड़ा रहा, आवत है। हाली आ भैया। इतनी देर होइ गई, देखातौ नहीं। आइ गए दादा, आइ गए। कहाँ है? बैठो, बैठो, बैठो। का हुआ है हो? अरे दादा, थक गा होबा। अच्छा, अच्छा। हाँ, ओके, देखी जवन है, ज्यादा पी जात हो, बैठ गया ना अब आराम से। सरवा, ई तो नल्ली नहीं, नल्ला है। दादा, का लिहे हा? ए बेटवा, दुइ मूठी पाए, वही गउना मा चला करे। अच्छा दादा, तो सरवा पोती ना पोता है। अच्छा दादा, बैठा रहा, हम लावत हैं। अरे हाली लाए बचवा, हमका देखे ठीक है बाटे, दादा। हाँ, वाह। ठीक है। हाँ, ऐसे। इतनी बेर होइ गई, अउ बाबू नाइ, केहन काउ करते हैं, मोरे कुछ समझे मा नाइ आवत बा। हमका जाने बाबू, खोपड़ी ना खोपड़ा है, गोड़ ना तो गोड़ा है, तोता ना खोपड़ा। का लखा, ना ले ले हथियारवा, फाट वाट ले पहले। कहाँ रखा है बकवा? यहीं धरा बा। अच्छा, तैयारी बनाई। मिले बा। हाँ? अरे, हाँ, कमरा। अब मारा तो उतर जाए ना बाबू, कैसे? तनी का हुई है, तनी के। ला दादा, पानी पिया, केउ घरा मा है नहीं। अरे, वो बचवा लखा था, इतनी बेर से केउ देखा हाँ, आवत है, 2 मिनट बैठे। हाँ। हाँ। कहाँ से काटी? खोपड़िया काटी कि हथवा काटी? कहाँ से शुरू करी? इहे तो हमरे समझे ना बाटे। खोपड़िया खोपड़वा काटे से शुरू करी, गोड़वा से शुरू करी, टंगड़िया काटी। का भैया? न, कुछ ना, कुछ ना दादा, बैठो, बैठो, बैठो दादा, बैठो। का भा? बैठो, बैठो, बैठो। मुड़िया काटी, गोड़वा काटी। का हुआ है हो? नहीं दादा, कुछ नहीं, कुछ नहीं। हाँ? नाहीं, कुछ नहीं। कुछ नहीं। काउ, काउ है हो? काउ है रे? अरे रात में। अरे बतावा, कैसे कैसे लोग हैं भाई के जवान हाथी जान। अरे, अरे। अरे सरवा, अरे सरवा, अरे सरवा, अबले ते 2 मिनट मा मार डारा। अरे जान बची लाखों पाए, लौट के भिखारी अपने घर को जाए। अरे भइया, चली घरे। नाहीं भइया, ऐसा गाँव हम कबहुँ न आउब।